Oditè a RVM, on gran fòs é kouraj pou tout moun é on bèl bonjou. Nou sav dè pafwa biten-la pa fasil, konba-la ka kontinyé, mé toujou sonjé, an Jézi Kris, nou ja gannyé. É nou ka kontinyé ouvè pawòl-la pou aprann. Nou bizwen sa, sa nésésè. Nou pa dòt ki lendi 3 jwiyé 2023 é nou adan lèson 2 la a twazyèm trimès-la. Gran plan diven-la dè Kris ki ka sové. Pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou, i pa rèd pou nou routyenn li. I ka twouvé adan Éfézyen 1 vèsé 3 adan vèsyon Louis Segond la é i ka di nou: Twouvé-w béni, Bondyé, Papa a Sényè an nou Jézi Kris, ki béni nou dè tout sòt dè bénédisyon èspirityèl adan sé koté sélès-la an Kris. É jòdi-la, mézanmi, nou kay vwè rédanmsyon a gran pri, padon ki hal, rédanmsyon a gran pri, padon ki hal. Hal sa vé di imans. An Kris, wi, an Kris, nou ka priyé, sa nésésè. Papa, mèsi anpil. Déja tit-la ka fè nou konprann kè nou kay palé dè rédanmsyon é dè padon. Ou kay pèmèt nou dè fouyé, dè analizé, dè pran konsyans. É sa ka fè mwen sonjé pawòl a-w ki ka di: É mwen an ka di zòt, mandé, é yo ké ba zòt, chèché, é zòt ké twouvé, kongné si lapòt-la, é yo ké ouvè ba zòt. Paskè nenpòt kilès-la ki ka mandé, i ka risivwè. Sila ki ka chèché la, i ka twouvé, é yo ka ouvè pou sila ki ka kongné si pòt-la. Pa tini pon papa, si gason a-y ka mandé-y pen, kè sé wòch kè i ké ba-y. Oben si i ka mandé-y on pwason, sé on sèpan kè i ké ba-y olyé dè ba-y pwason-la. Alòs nou asiré kè ou ké ban nou dapré sa kè ou ké mandé nou. É wi, nou ké adan lakontantman si nou swèf é fen dè jistis. É alòs, vant an nou ké plen. Wi, Papa, plen nou dè tout pawòl a-w kè nou kay vwè jòdi-la. Mwen priyé o non a gason a-w, sé sa menm. Péché-la, sé té on fòs a nwèsè é ki té ka dominé adan lavi a séla ki té ka kouté Pòl la. Pòl ka palé dè yo adan sé lavi pasé a yo la kon dé zonbi. Lèfèt kè yo té ka fè wont é kè yo té ka fè péché, sé té tchouyé kè sa té ka tchouyé yo. Éfézyen 2 vèsé 1. Mé ka maché, oben ka viv, ka maché adan sé chimen a Satan la. Éfézyen 2 vèsé 1 jis vèsé 3. Èsklav dè péché-la é dè Satan, an pon jan yo pa té fouti libéré yo. Fò on moun té vini o sèkou a yo. É Bondyé té vin o sèkou a yo, ka fè yo gras an Kris. É Pòl ka voyé glwa monté pou Kris pou sé dé bénédisyon-la dè gras a Bondyé adan lavi a sé moun-la ki té kwè an Bondyé. Rédanmsyon-la é padon-la. Pou kontinyé, nou ké li Éfézyen 1, vèsé 7 é 8. La, rédanmsyon-la, sé on lidé kè ou ka twouvé onlo fwa adan Nouvo Tèstaman-la. Alòs, nou ké konparé sé sitiyasyon a lidé-lasa adan Kolosyen 1, vèsé 13 é 14, Tit 2, vèsé 13 é 14, é Ébré 9, vèsé 15. É pou nou vwè aki sé tèm-la kè yo pé mèt ansanm èvè Éfézyen 1, vèsé 7 é 8. Dabò pou yonn, nou kay li Éfézyen 1, vèsé 7 é 8. É i ka di nou: An li, nou tini rédanmsyon-la pa san a-y, padon-la pou sé péché-la, silon richès a gras a-y, kè Bondyé distribiyé pou tann é konprann si nou, èvè tout sòt dè sajès é dè sèvèl. Kolosyen 1, vèsé 13 a 14 ka di nou: Ki délibéré nou dè pwisans a sé nwèsè-la, é ki chayé nou adan wayòm a Gason a lanmou a li. Vèsé 14: Sé adan-y kè nou tini rédanmsyon-la, padon-la pou sé péché-la. Tit 2, vèsé 13 a 14 ka di nou: Toupandan kè nou ka atann bèl jou-lasa kè nou ka èspéré vwè la, jou-lasa la ou vwè kè gran Bondyé-la é Sovè Jézi Kris la ké débaké adan tout glwa a li. Vèsé 14: I sakrifyé-y pou nou, pou délibéré nou dè tout mal. Sa kè i vé fè dè nou, sé kè nou touvé nou kè nou sé on pèp ki sen, on pèp ki sé ta-y, toujou paré pou fè sa ki byen. É Ébré 9 vèsé 15 ka di nou: Mi sé pou sa kè i sé médyatè-la a on alyansman ki nouvo. Mò a-y rivé pou sé pa kouté an nou lasa kè nou fè alòskè nou té anba prèmyé alyansman-la, adan objèktif-la kè séla kè i té hélé la risivwè éritaj pou tout tan la ki té pwomèt. Mo grèk-la kè yo tradui pou rédanmsyon adan Éfézyen 1 vèsé 7, enben, sé apolutrosis. Lè ou vwè yo té ka di sa o komansman, sé té pou di achté libèté a on èsklav, oben achté, oben délibéré on moun kè yo té ka anpéché dè viv libèté a-y. Ou té pé tann vwa a machann èsklav-la ka sonné. Wi, é ki té ka vann sé machandiz a-y la a la hélé, é vwè léta-la ki té ka vizé a oprimé on èsklav ki té maré épi chenn. Lè ou vwè kè Nouvo Tèstaman-la ka palé dè rédanmsyon, i vé montré nou sa byen, sa kè sa ka kouté dè libéré dé moun ki èsklav. Rédanmsyon an nou, pri a'y ka kouté chè, monchè. Éfézyen 1 vèsé 7 ka di nou'y: an li, ki vé di an Jézi, nou tini rédanmsyon-la pa san a'y. Fo san a'y té koulé pou kè nou trapé rédanmsyon-la. Lidé a rédanmsyon-la, sé osi on sélébrasyon dè don gratis a Bondyé ki péyé pli chè la pou libèté an nou la. Bondyé ka ban nou libèté an nou é dinité an nou. Nou pa èsklav ankò, non, nou pa èsklav ankò. Alister E. McGrath ka di adan liv a'y Ka Bondyé fè si kwa-la, ki sòti an 1992 é adan paj 78 la, kè twouvé nou rachté, sé kè yo ka trété nou kon on moun, pa kon on biten. Woutyenn sa byen, mézanmi, woutyenn sa byen, kè lidé-la kè Bondyé péyé pri a rédanmsyon-la pou Satan, ében, sé on lidé a tan a Mwayen Laj, é an pon jan sa pa adan Bib-la. Bondyé pa ka dwé é i pa ka péyé ayen pou Satan. Adan tout sé bon biten-la kè Kalvè-la fè, tini osi padon-la pou sé péché-la. Éfézyen 1 vèsé 7. Si kwa-la, mé ka Kris fè? Ében, Kris i pran si'y pri a péché-la. Péché ki ja fèt é péché ki poko fèt. Ka anéyantizé akt-la, la ou vwè kè sé lwa-la ka kondané nou é ki té toujou la kont nou. Kolosyen 2 vèsé 14. Lè ou vwè kè i fè aksyon a rédanmsyon-lasa é a padon-la pa Kris, Bondyé, ében, i aji kon on papa ki donan. Richès a gras a'y, i fè'y désann si nou pou tann é konprann. Éfézyen 1 vèsé 7 é vèsé 8 la. É avan kè nou fini, tini dé kèsyon pou nou. Ka sa vé di pou nou lidé-la kè, gras a sakrifis èkspiyatwa a Kris, zòt ka trapé padon-la é zòt ka twouvé zòt rachté? É si zòt té ka santi kè zòt pa mérité sa? É yo ka mèt nou si lavwa-la pou nou twouvé répons-la. Lèfèt kè nou pa mérité sa, ében, sé sans a kwa-la. Médité, médité byen si sa. É sé konsa, oditè RVM, kè nou ka fin épi lèson-lasa. On fin ki pa on fin, paskè nou pa janmen fin aprann. Annou di Papa mèsi menm, mèsi menm pou tousa. Papa, ou péyé pou tout moun, ou péyé pri-la. A pa èvè lajan kè ou péyé sa, pa tini pon kantité lajan ki pé fè sa, ki té pé fè sa. Wi, rédanmsyon a'w lasa té tini on gran pri, é padon a'w la, kanta padon a'w la, i té hal, é i hal toujou. Ou vé halé nou dè twou-la kè nou pé twouvé nou adan'y. Ou pa péyé ayen pou Satan. Ou pa ka dwé Satan ahak. Pou kè nou rètwouvé libèté an nou, pou kè nou pa èsklav ankò, ou pa té adan dé lidé, on sèl lidé kè ou té tini, sakrifyé'w pou nou. Ou pa di èskè an ka oubyen èskè an pa ka. Ou di Papa'w, si sé volonté a'w, pa ni pwoblèm. Èskè an ka konprann sa kè i sipòté? É pou kilès la kè an ka sipòté? Èskè sé pou vou oubyen èskè sé pou Satan ki ka pòté swadizan tèlman bèl biten pou nou? Mé sila ki ka manti la é ki sé papa a manti la, ka i pé pòté pou nou dòt ki manti pou nou, manti si Bondyé? Sé Papa ki péyé pri-la, é sé mépri kè lòt-la ka voyé. É sé pou tout sé mwa lanné-la, a pa sèlman mé pri, sé osi jwen pri, jwiyé pri, tout mwa pri. Pri nou andan tout mwa ka transfòmé lwa a Bondyé. I ja pri é i bouzwen pri tout moun. Papa ka priyé pou nou pou kè nou konprann sa. Nou menm osi nou ka priyé pou kè tout moun konprann sa. Wi, pa tini pon obligasyon kè nou twouvé nou èsklav pou péché-la é pou Satan. Chwazi plito èsklav a Bondyé. Sa tini on dòt dimansyon. Wi, sé on dòt oryantasyon. Wi, Papa sé on bon konséyé a oryantasyon é Satan sé on mové konséyé a oryantasyon. Nou pa té fouti dè libéré nou, mé Jézi Kris i dè libéré nou. Pou tout séla ki ka kwè la, nou monté si kwa-la épi'y, nou mò épi'y si kwa-la, mé nou résisité épi'y dèpi kwa-la. Si pafwa la nou pa ka rivé a aksèpté sa, nou néy. Mé èvè Jézi Kris, on moun kè Satan ka néyé, poko néyé. Èsè nèsèm toujou la, Sovè n ap sové mwen. Pa tini pli gran lanmou kè nou bay vi an nou pou zanmi an nou. É a pa pou zanmi an nou tousèl kè Jézi bay lavi a'y, sé pou tout moun. Aka Papa, sé la kè mwen vé rété. Aka Papa, sé la kè i vé kè nou rété. Annou aksèpté Sovè-lasa. Annou kwè an Sovè-lasa. Annou viv pou Sovè-lasa. É palé moun dè Sovè-lasa. Kontinyé palé pou nou, Papa. Kontinyé palé pou nou. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.